لعنت۔ اچھا، نما کہ ارے ہرا کہ زند ءِ، ہرا زندگی نا گزران ءِ، ہندا مال آٹی؟ مال آٹی۔ ہو۔ جی ہو۔ ٹھیک، دا گڑا کلی آتے تیرے ایسا میسا مال تا تیرے؟ دا بس ہر کس نا تینا غریبی کیک، نہ کہ چاہ پانی سے گا بس۔ ہو، ہو، ہو۔ گزارہ تو مریک بس تینا ہر کس۔ اینو دا سمجھ میل ئنا کاروبار اسے، پیشن نا ہزار ءِ داڑے سد تے تو برکت ٹی۔ واہ بھائی، واہ، واہ، واہ۔ سنگت پن ءِ دیر ءِ؟ محمد علی۔ محمد علی ہو؟ جی۔ اسہ وار اس بھائی، ہنانے کرخا۔ جی ہو۔ اوڑے ملان علی احمد پلیوس اسکہ، پین اسو بنورے ہموفتا، جی ہو۔ ٹھیک ٹھاک خنورے۔ ملان ہاں، اوفتو جی، ماشاءاللہ جی۔ نن تو زبردست ہیت کریر، پائے بھائی نن جی ہو۔ خوش ان۔ اور بغل اٹی تہ پتل تہ اسکہ، ولا ٹیپ اس اسے تو تہ۔ جی ہو، جی ہو۔ پائے دادا گانا بنوہ۔ اے نی بھئی گانا بنسہ بنپسہ؟ جی ہاں، نن بنپن، ننا موبائل آک ٹائم پاس کین۔ اچھا، وخت گانا نم تینٹ خلیرے لیکو میکو یا؟ دا شاید خلنگ مفک، دیہات ئسے۔ دیہات ٹی مش ٹی خلیرے گڑا اے توار نما پنو، خوب مزہ چونو میں۔ ارا آواز مریک، اسہ آواز اونا۔ ہرا ہرا گڑا دن نا شیتی زیادہ خلیرے۔ زلی جان نا او کپینا، کپینا۔ او بھائی، شوق ہے۔ اچھا، ولدا بندغ یکہ مس نا تنا۔ او، گڑا شعر خلق پارو بھائی، کن تو ایلو سنگت آک بھی ارے۔ ارے، ارے، او۔ گڑا ہمو کہ ہمو تنہائی گڑا بندغ خوب مزہ تیک۔ ہو، ہو، تنے ہرا شعر، گڑا شعر اس بریک بفک دے۔ یار، پو ما پنانو، یکہ مرین گڑا۔ آواز او، یکہ مرے، چلو، جی، تک ہو۔ پنانے گڑا، صحیح، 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 صحیح۔ دا ظفر خنانس وخت اس؟ وخت اس خنانو۔ ہراڑے؟ کرنو، زیدی ٹی اوڑے ایڑے۔ دا اسے کرنو، کری اس خنا بس کائے کیا۔ داسہ کری آتے خنا پائے کان چکر خلیفہ بھائی، ننا سنگت آکو دا۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ مالیات تو ننا بھاز بھلو دوستی سے۔ جی ہو۔ انتئے دا مال تے ننا کرے، دا ننا باوہ پیرئی آ رسم و رواج اے۔ جی ہو۔ خوراک نا ذریعہ اے۔ ننا ہرا کہ ہُرس نا، جی۔ بھاز پدی باوہ پیراک مسنو، ہندا ہی اوفتا مسنے۔ جی ہو۔ گدان تیٹی رہینگانو، ہاں۔ مالداری اوفتا زند مسنے۔ جی۔ گڑا بھاز خوشحالی اٹ زندگی گدریفینو۔ سی ءِ پاش کنگنو، شیلان کنگنو، پین ہم جوڑ ارے دافتا نم پاسا۔ خرواس مرے، ہاؤ۔ ہریش مرے۔ خرواس ہمو اینس گڑا خرواس، اند یار خرواس آ مزہ سے۔ کنے خرواس سخت دوست ءِ۔ پنیر۔ پنیر بھی مزہ کیرے؟ پنیر۔ نے ہرا زیادہ دوست ءِ دا؟ نہیں، پنیر دوست۔ ہراڑے بیگو مسس خل میرے پنیر بور بس۔ تے تالی خل شیف۔ او، خل شاخ پنیر تے بس۔ پنیر۔ برفٹی تے پنیر تیار، ہاں؟ جی۔ خوب مٹ مریک، ہاں؟ ہاں۔ دہی جوانی پنیر؟ دہی جوانی من، پنیر نا طاقت۔ نہ، پنیر اور پنیر ایسا سے کسا؟ پنیر تو انا دے کی مثال، دہی پنیر کے روپے۔ منا پنیر مس۔ ماسی شاگرد ہے۔ واہ، او دے پنیر پارہ۔ ہاں، دا کت پسہ تہ؟ او دا پرے بننا جوڑ مرے۔ دا پکا کری پنیر۔ اسی بھائی۔ ہاں، پکا کلیئر۔ دا تو نہیں پکا، اس کے خانو سندن استاد، اس کے خانو کلی چائے۔ ای کہ بارے کو بھائی پنیر پنیر رسیتی کو بھائی ہم رسیتی۔ نہ، نہ، اے پنیر یک خلیل احمد یا نا پنالتی، جلیل احمد، علی احمد ہاں۔ علی، دا یک تو فرق کرے نا۔ چلو، ظفر، یار، او تو ارے، داسہ دا ایلم بسم، بخیر اٹ کتویس تا، اے شعر تو خلکوس۔ ہمے بخیر اٹ کس تا بس سندھ بننگ ٹی ہاں۔ ونگوڑ تو بسن تو جن نا۔ اللہ، اے کسر کچی اینا۔ ہنانورے داسا۔ کسر اینا نا۔ داسا بھائی نم سیل کہ کارے کچی آ سندھ۔ ہاں۔ ولا گرمی ہلک، ولا کہ میتے ہر بریرے۔ سا بریرے۔ نم تو بیش مریک، اُچ مریک کہ تو نما ہاں۔ وخت اس، وخت اس کہ نما اُچا گنا ہر کس بیش کہ ہاؤ، دا۔ قسمت تو قسمت۔ ونگوڑ داسہ بسو بھائی دا۔ میل تے سنو، علاقہ دی بسنو، جھالاوان داخل مسنو۔ ہاں۔ ہمیشہ رکھت یار۔ پردیسی۔ ہاؤ، نا ہاں۔ پردیسی والے، واللہ پردیسی دا بسنو۔ مونی داسہ اینو رنگی داسنو۔ انجیرہ۔ انجیرہ غا اینو تو پردیسی داڑی لو۔ ہاں۔ ٹھیک ہے؟ دا علاقہ نا بھاز خوش دا سیننگ ٹی لیکو خلسا۔ داسہ ہمو لیکو نا اسہ بش خلس بی پارک۔ دافتے بخیر۔ ونگوڑ بننگ ٹی ارے۔ ونگوڑ یا ایکڑ بریرے انت؟ ونگوڑ۔ ونگوڑ بسرے یا کرخ اٹ؟ او کرخ اٹ۔ تو اوفتے طے کریرے، خنارے ہمو سائنا جلن، جلٹ بسرے۔ تو داخل منسرے، داستے علاقہ جھالاوان ٹی مونی اللہ خیر خوشی دینو نے، انجیرہ غا۔ جی۔ ٹھیک، دانو مسافر اسے بھاز جوانو، بہترینو۔ تو ظفر، داسہ نمے کرے بخیر اٹ کیو، تینا براہوئی زبان اٹ۔ جی مریسہ۔ پردیسی ایلم تے پانہ بخیر اٹ، زندانو بسنو اینو آ خیر اٹ۔ پردیسی ایلم تے پانہ بخیر اٹ، زندانو بسنو اینو آ خیر اٹ۔ زندانو بسنو اینو آ خیر۔ واہ واہ۔ خوش آمدی کن اینو تولفن تا، خوش آمدی کن اینو تولفن تا۔ واہ واہ۔ خوش آمدی کن اینو تولفن تا، خوش آمدی کن اینو تولفن تا۔ واہ واہ، واہ واہ، واہ واہ، واہ۔ ہلین دو اوفتا اینو نن مہر اٹ، پردیسی ایلم تے پانا بخیر اٹ، پردیسی ایلم تے پانا بخیر اٹ، زندانو بسنو اینو بخیر اٹ۔ واہ بھائی، دنیا چنتے دا۔ ہاں۔ چپ دل تورنک خوشی کن اینو، چپ دل تورنک خوشی کن اینو۔ چپ دل تورنک خوشی کن اینو، چپ دل تورنک خوشی کن اینو۔ واہ، استاد۔ اینو نازیفنک اوفتے نن شئیر اٹ، پردیسی ایلم تے پانا بخیر اٹ۔ پند کریسہ بسونو مولو انگو اٹ، پند کریسہ بسونو مولو انگو اٹ۔ ظفر پائے دم درینگانو او سفر اٹ، پردیسی ایلم تے پانا بخیر اٹ، پردیسی ایلم تے پانا بخیر اٹ۔ امر دم درینگانو نے؟ ہاں، علاقہ کی زہیری مرو نمے۔ اچھا، دا سنتو۔ چنتہ دا، دادے پارہ چنتہ؟ دادے پارہ چنتہ، دادے پارہ پلاسٹک، پھر برسات۔ اچھا، دا پھر برسات کنے دا؟ ہاؤ۔ بھائی، نمار گڑا انتظام ارے، ننے سوچی تو انت سے۔ انسان چھتری نما پندا؟ ہاں، چھتری ہے۔ اچھا، دا پھر برسات مس۔ ہاں جی۔ دا انت دا؟ دا دیر شاوک آ ہے سفر اٹی۔ دادے انت پارہ؟ دادے پارہ ڈبو۔ انا پتل، پتل انت دادے پارہ؟ پتل وری او خواہ پارہ، ایٹنا سے۔ ہاں، دا ڈبہ سے۔ دادے انڈیا کشا کائے بوتل کنی کی شاہ تے دیر کس۔ دا سے دا ٹھنڈا کیک دا ولدا۔ ہاں؟ او جل مل خلق، اچھا۔ سمجھ، جل مل خلق دا، جل پارہ زی آئے دا۔ ہاں، جل پارہ۔ برابر ٹھل، صحیح۔ جی، جی۔ دادے انت پارہ؟ دادے پارہ چادنی۔ کٹلی پارہ تا؟ کٹلی پارہ تا شاری۔ اچھا، انگریزی اٹ کٹلی پارہ تا۔ او بھائی، چادر۔ اچھا، دا بیو بورو؟ دا بیو، دا میل تا نا خوراک شام نا۔ اسہ میل ئس ارے، ہاں۔ بے کنتہ و خاٹ کپرہ۔ اچھا، ہندنو میل ارے؟ ہندنو میل ارے، جی ہو۔ ہر میل یا؟ ہاں، اسٹ ئسے۔ او۔ ہاں۔ اودے امر چارے کہ دادے بے ئنا ضرورت اے؟ اودے بے ئنا ضرورت ہندن مریک، او شام ئنا شام تمن۔ ہاں۔ نی داسہ ارغ کنیسہ۔ ہاں، ہاں۔ او داسہ شام تما او بے کننگ کہ بریک۔ نن چارہ تہ کہ دادے بے کننگ۔ واہ، واہ، یعنی دادے سوڈیم کلورائڈ پر جسم ٹی انسان نا سوڈیم نا بھی ضرورت اے۔ جی ہاں۔ اور نن اگہ بے کنپہ ننا بھی جسم ٹی کمی ئس مرے یا کاٹم نا چکر کرو یا جسم ٹی کمزوری مرو، سادہ بھی ہندنو۔ جی ہو، جی ہو۔ یار دافتے گڑا بیت گڑا کل اے۔ کل کنپسہ نا۔ کل کنپسہ۔ ہمو اسٹ ٹی دیر نشے۔ شابو ایت بوتا۔ دا مطلب دا کپ آ کوپ آ کتا۔ دا کپ کوپ اے۔ اچھا، صابن مرے، صفائی نا خیال اتنا کیرہ دا، ہاں؟ ہاں، دا۔ دیر اس خنار بس بٹرہ تینے۔ دیر خنار بس۔ واہ، واہ، واہ۔ دا انت دا، دا دوائی جند ئنا دا؟ دا میل تا خنک خراب مریرہ، دیر خلیرہ، بوش تمک دا نا۔ ہاں۔ دا ہمو دوائی سے شاغان جوان مریک۔ فل انتظام اٹی نم پیش تنگرے۔ فل ماشاءاللہ۔ چھتری ہم ارے، دا انت اسے؟ دا وری ایلو دوائی سلکو ننا کت، میل آک اس مال۔ ہاں۔ اُچ ئنا فوٹو ارے آ تہ، میل تا ڈگی نا۔ جی ہاں، جی ہاں۔ دادے ہرا ٹائم آ تیرہ تہ دوائی اے؟ دا دوائی اے اینو ہلکرون دا چھال اڑی ٹی۔ چھال اڑی دا، اچھا، دا او منجھ، تیرہ دا، منجھ ہاں، کیرہ او۔ ہاں، جی۔ ہاں، سفر ٹی۔ سفر دہنکہ نن بوٹ بیننہ، اوفتا ہمو انتاکو، گرونڈیکو ٹپ، گرونڈیکو ٹپ مسکہ دا تیرہ دا۔ دادے خٹ تا وہ جان چھٹک انشاءاللہ۔ واہ، واہ، ہمو تیرہ تے خلیرہ ٹپ آ۔ ہاں، سور تا خلیرہ۔ فل ڈاکٹر نے پین حکیم ارے۔ فل ڈاکٹری اے نا، بس ماشاءاللہ۔ بھائی نما منت وار، نن بھاز ننے خوشی مس ملاقات نم تو مس۔ انشاءاللہ۔ ننے وخت اس چونے ویشدار اسے۔ دا ایلم کو دافتے مالو ملاقات مس، اینو وخت اس ننے۔ جی ہو، جی ہو۔ تو داسا اراغا، ارا اودے ننا خڑک وا۔ داسکان اراغا ایڑے چاس مرے، دیر اس مرے۔ ماشاءاللہ، عزت تینے داسا داڑے ہاں۔ محفل مسک، داڑے پاٹ گرے، چاس کیرے کہ مارکو۔ بھائی مہمان نو مرے چاہ ما کیرے نکے۔ ہاں۔ ننا ارا اودے۔ ہاں۔ اللہ۔ نم بھی مہمان، نم بھی مہمان۔ او بو شوانے اخس خوش تینا زند اٹ، او بو شوانے اخس خوش تینا زند اٹ، سدا او بزگل مال نا رند اٹ، سدا او بزگل مال نا رند اٹ۔ او بو شوانے اخس خوش تینا زند اٹ، او بو شوانے اخس خوش تینا زند اٹ، سدا او بزگل مال نا رند اٹ، سدا او بزگل مال نا رند اٹ۔ گوربام تو خلقا پیش تمے۔ گوربام تو خلقا ہما روز پیش تمے۔